Sam 32. Thupha tawina leh ngaihdamna. David la. A tatlekna ngaihdam a om a, a khelhna khuh a om in nuam a sa hi. Toupan thulimlouhna nei a, a seh louh a, a kha a khemna himhim omlou mi in nuam a sa hi. Ka khelhna ka gen khiak louh lai in nitum a ka mau nilouhna in ka guhte a tak khin vek ta hi. Sun leh zan in na khut in na hon delh a, ka tui nawnna leng khal nisa in thil a hihlamdang bangin a lamdang hial ta hi. Ka khelhna na kiangah ka puang a, ka thulimlouhna ka im ta kei hi. Ka tatlekna Toupa kiangah ka pulak ding a, ka chi a. Huchiin ka khelh thulimlouhna na ngaihdam ta hi. Huaiziakin Pathian limsak mi chihin zon muh baihlam a na om lai in na kiangah thum chiat uhen. Tui liante a hong let hun chiangin amau a pha zou kei ding hi. Nang ka bukna mun na hi a, mangbatna lakah na hon humbit ding a, humbitna late in na hon um suak sak ding. Ka paina lampi ah ka hon hilhpil dia, ka hon chil ding, ka mit in ka hon pi ding a, ka hon suangtuahsak zel ding hi. Ngaihtuahna neilou sakol hiam sabiltung hiam bangin om ken la, tuate letkipna ding a, a sik bah leh kaihkhawlna khau ahi a, huchilouin na kiang nai ah hong pai kei ding uhi. Migilou salou adingin lungkhamna tampi a om ding. Toupa muangte bel zahngaihna in a um suak zaw ding hi. Mi diktatte aw, Toupa ah nuamin kipak un la, lungtang diktak pu tengteng aw, nuamin kikou un.